सभी दर्शकां ए मारो राम राम। आप वीडियो स्टार्ट करवा ती पहला एक बात हुण लो कि अबार तक आप में ती नरा जणा ने मारे चैनल सब्सक्राइब नी करियो, तो चैनल सब्सक्राइब कर दो। घणी मेहनत लागे वीडियो बनावा में, टॉपिक घणा कम मिल रहा है ना। आपे कई भी ऐसो टॉपिक लादे फनी, तो माके मोकल दो कमेंट में, मैं वण पे वीडियो बनावा को प्रयास करांगा। आओ सब, हमणा आओ। घणा दना में आया, आज किया वाट भूली गया आप? अरे, कई कहूँ सीताराम जी आपे, नोता घणा चढ़ जाए। या नोतो हांदवा बले आयो तो आपके होड़े का गाम में, जो मने होचो कि आपती भी मलता चालू, तो अणी बहाने आपती भी मली जागा, ने नोतो भी हंद जागा। और हुणाओ, कई हाल चाल आपका? दाल, अरे दाल को तो पूछो मत यो, मूंग ने उड़द ने सब 12 बजे ने मेल दी हमने तो, कई बखे नी हो गया। अणी साल तो यूं कोरो निकलियो। और तो घर पे सब ठीक है के? अरे सीताराम जी, दाल नी होगी एक साल जो कई भीख मांगांगा की? भीख वीख नी मांगा आपणे, हो, भीख नी मंगावे आपणा ती तो। अरे अणा कई कहूँ, ये तो मारा दिमाग को भाजी पालो करियो, ये दही पकौड़ो वणई दियो अणा ने मारो। कई बके हुणाय न मिलावे, कई कोने उम्र भी गया बे। कोरोना में नौजवान चली गया पर असा बूढ़ा बूढ़ा नी गया। अरे, मु यूं कही रो तो के सब बढ़िया है नी? हाँ, पड़िया है नी। नरा जूता पड़िया पड़वा। मन तो हमारा एक एक बचपन को जूतो आवेरिन मेली मेल्यो। अरे, अबी अणी भेरा हाड़ू है, कई कहूँ, हैं? हुणाणे मेला कई कोनी। यूं ही हाड़ो माथो खावा बले गयो यहाँ। पापा पामणा है के? चाय वाय बनाऊं के? ये थारे मामा जी का, फूफा जी का, बुआ जी का, सोरा का, सोरी का मासा जी है। ना, ना, अजन टाइम पे तो व्यो तो नी, वण टाइम पे आया था ई पगा पगा। ने तो 2 रुपया दीने गया था पूरा। हाँ, नहीं आधा अधूरा। खुश रो बेटा, खुश रो। और क्यो कोणी, और क्यो? यो अपणे कार्यो। मोरियो, मोरिया तो घणा है अपणे गांव में, घणा इस घणा। आई जावे के मेड़ी पे बैठ जावे सुबह सुबह, म्याऊं म्याऊं करे हाड़ा। यो सोरो अपणे कार्या हरी को जाणी रो मो तो। अरे मारा बा, जद अती देर को कई कही रो मु, हैं? अती देर को रामायण रची रो तो कि यो अपणे कार्योस तो है। अच्छा, जदीस मु कहूं यार के सोरो अपणे कार्या हरी को जणी रो, ने कार्योस वे गयो, देखा एक बार पूछी तो ला। चाय वाय लेऊं आपके? गा, गा नी चहीजे, अपणे तो गा नी चहीजे। अपणे तो खूब भेसा उबी कूड़ा पे, नरी डम डोट, 20-20 लीटर दूध दे अपणे घरे। का रे कारिया, अणा पामणा का दो स्पीकर उड़्या दगा लागी रे मु, हैं? ता पापा पूछी कई रिया नी पामणा कई कही रिया। दो स्पीकर फाल्ट हुई गया अणा का, असा लागी रे मु। मु भी ऐसे ही लागी रहा, दो स्पीकर उड़्या दगा अणा का तो। मतलब मु बके करू देख अणा का स्पीकर, मु पूछू अणा कई कई। देख कारिया, मारते तो अणा थारे मासा जी होड़े टकाई नी रियो कई। न मु चाय वाय वणई ने आवू अणा के, ने तू अणा हमार, मारते तो अणा के होड़े और नी टकावे दे कबे। और नाना कारिया, कतरी भण रो? मासा जी, मु तो 11वीं भण रो। कतरी? चारवीं? अबार तक चारवीं में के तू? असो तो बांगड़ा हरी को विग्यो कारण है, कई फेल विग्यो कई? ओ मासा जी, बके बोलो बके। मुंडा हमारो, 11वीं भण रो मु, एक भी साल फेल नी व्यो मु तो। हाँ। वा तो कोरोना की दुआ है रे कारिया, जो 10वीं फेल नी वा दी, वरना आधा पट्टा तो सोरा का साफ साफ ही जाता। हुंदा रड़ी जाता सोरा। तो मासा जी, मासी का कई हाल चाल? खांसी, खांसी तो अबार नी चाल री, पर पेला घणी चाली। घणो काढ़ो प्यो मने, घणो जदीस बंद वी वा, वरना खांसी तो यूं बंद नी वा री थी। ने कारिया, ये पासे कौन उबो यो? थार दोस्त है कई? कई बोली नी रयो तो? का मासा जी, ऐसी तपती वार में आपने साफी कई बेल पेरी मेली? कॉफी, कॉफी वा परेज चालू देख नाना मार तो। डॉक्टर ने गुलाब जामुन ने रायता की कमी बताड़ी मेली। कॉफी तो मना करी मेली वण ने कि कॉफी नी पीनी। ई थाके दोई कमी है गुलाब जामुन ने रायता की, अने पूरी कर लो। भाई करे करे, अणी आदमी का तो दोई फ्यूज उड़ी गया। क्या क्या जई नाना का फ्यूज बंद ही ना हो, वरना कणा क्या अपना फ्यूज बाल देगा ये आदमी। और नाना, था पप्पा क्यां चली गया अतरी वार में? पप्पा तो चाय लेवा गया। गाय क्या कूड़ा पे बंदी है? हाँ, पेला तो भेसा थी नी आपणे देखा, अब गाय भी राखी ली कई। अरे चाय, चाय, चाय लेवा गया था के। हाँ। अरे हाँ, यूं तो की रो गाय, गाय, गाय लेवा गया। वाह, गाय भी पाल लिया, वाह, जदी पालो। वणा को ई दूध पो ने भेसा को ई दूध पो। भाई करे, अब मारो दिमाग घणो हारो गरम वी रो है। पानी दिमाग के ऊपर निकली गयो। और बाऊजी क्यां रह गया, नजर नी रा? बाऊजी तो परगाम गया। स्वर्ग लोक सिधारिया। अरे भगवान, वणा के आत्मा ए शांति दो। ओ मासा जी, बके बोलो, मां जीसा वे तो परगाम गया है। हाँ, थाके खटिया खड़ी करनी पड़े कदी मो। मारे जीसा ऊपर मोकल रिया हार्दिक, मारा जान ती भी प्यारा जीसा है मारे। हाँ। करे करे तंतर मासा जी माजो, हैं? तो शर्म नी आवे? करे कई शर्म आवे करे, हैं? अणा ने तो मारे जीता जीता डोकरा ऊपर मोकल दियो ने, हैं? ने फेर के रो शर्म आवे तो।